یلیں بچ، نبشتہ کار عارف وفا بلوچ، جہدانی ملک بانک کریمہ بلوچ ءِ نام ءَ۔ دومی سہب ءِ کساس 9 بج ات۔ من ءُ بلوچستان ہاؤس مرمراکیں ودار ءِ کندیل ءَ بالینگ ءَ اتیں، بلے تنیگا وتی نپادانی سرا دراج اتاں۔ دل ءَ نہ گوشت کہ کمبل ءَ یل بدے، پرچا کہ سہب ءِ سردی جان ءُ باتن ءَ در نہ کپتگ ات۔ بلے منی ایوکی ءِ میان ءَ پدا گوانکو ءَ توار کت۔ من دل ءَ گوشت، بیت کن کماش ایں۔ آئی ءِ چماں ہوں چو منی وڑا واب کم ءُ آگہی گیشتر چول جاں۔ ہلو، السلام علیکم، آئی ءَ گوشت۔ وعلیکم السلام، من گوشت۔ چہ توار ءَ من ءَ شبینگ بوت کہ اے کماش نہ ایں، دگہ سنگتے۔ بہری سنگت، ہال کن، مرچی کہریں زمستان ءِ سہب ءِ سرا مئے پکیرانی ترانگ ءُ ہومان ءَ ترا چونکا گور جتگ؟ من پجہ آرت ءُ گوشت، اے وَ دنیا ایں، کار کہ گٹ بیت، مردم مردم ءَ یات کن۔ آئی ءَ مسکرا کنان ءَ گوشت، شمئے دنیا ءِ دوداں چہ چم ءُ دل حیران آں۔ کارا چہ ابید برے برے ہوں مارا یات بکن ات، دانکہ دل ءَ را ساہ مان بہ بیت۔ من ہم مسکرا کنان ءَ گوشت، یات کنگ ءَ کئے شمارا یات نہ کن؟ ما ہمے کہ ساہ کشیں، شما گیر کائے۔ بلے اے باگ ءِ سر ءِ کار ءُ ٹکماں مارا چہ کٹ ءَ برتگ۔ دومی اے شومیں بدو چو ملکموت ءَ 24 ساعت مئے سرا پانگ ایں۔ آئی ءَ وتی دل ءِ گپ زبان ءَ آرت ءُ گوشت، ہئو، باگ ءِ کار سک گران ایں، بدوانی چد ءُ گنتر۔ بلے مردم دگہ چے بکن؟ زندگی کنگ ہوں مشکل ایں، زندگی نہ کنگ ہوں مشکل ایں۔ بلے تو وتی کارا بگوش، مئے پتاریاں جلگہیں شپے بداریت۔ من ترانگ ءَ پرینت ءُ گوشت، مئے دست ءُ پاد بند آں، پدا ہم آ چیز کہ منا پکار آں، آ مئے کر ءُ گورا دست نہ کپیت، پمیشکا ترا تکانسر کناں۔ منا دو مزنیں گوانکو ءِ سم بگر ءُ بدے کہ سنگتاں طلب کتگ، زر چنچک باں پہ تو دیمش دیاں۔ آئی ءَ وتی کار ءِ گپ جت ءُ گوشت، منا ہچ مرکے نہ گیپت، بلکیں چہ دل ءُ چماں سرد باں۔ ما وَ ہمے کار ءِ ہاترا سرزمین ءِ سرا نازل بیتگیں کہ یکے دومی ءَ کوپگ بدیاں، بلے بقول بلوچاں ما گار کتگ ہاکاں پراں پٹیں۔ بلے تو چو سرپد ئے، اے دوئیں سمانی اگاں مہ بیت، چہ 400 ءُ 500 درم ءَ کمتر نہ ایں۔ تئی ماہ ءِ پگار ءِ حال ءَ من سرپد آں کہ 700 درم ایں، گڑا تو چتور گزارہ کن ئے؟ من آ پوہ کنان ءَ گوشت، توری ہرچی بہ بیت، مئے 700یں درہم چہ سنگتانی نگرہ ءِ جان ءَ دیماتر نہ آں۔ چشیں قومی جنگانی تہا منی ناہچیں ہیال ءَ جان ءُ مال چارگ نہ باں، اگاں بہ باں، کاروان منزل ءَ چون سر بیت؟ ما دگہ زہمے جت کت نہ کنیں، بس وتی جند ءَ گلائیں۔ آئی ءَ پہ تمردی گوشت، منا سنگت، تئی چشیں لیکہ ءُ نظریہ ءِ سرا ناز ایں۔ ما گوشتگ ما، بلے تو مارا ہوں چہ دستے دیماتر ئے۔ راست گوشتگ برز ءُ بارگیں مرد ءَ کہ جہد دیوانگاں داشتگ، اگاں اے مہ باں، قیامت بیت۔ تئی سماں من پوستے گورا کناں ءُ گراں۔ من گوں آئی ءَ گوشت، ہدا ترا زندگ بکن، مئیگی دگہ کارے ہست بگوش۔ آئی ءَ رخصت کنان ءَ گوشت، پہ تو مدام کاریں، اللہ ءِ رحمتانی چیرا بات ئے۔ من گوانکو بند کت ءُ گوشت۔ گوانکو ءِ بند بیگ ءَ پد داں مزنیں ساہتے ءَ من ءَ دست دپا ات، من چرت ءَ کپتگ اتوں کہ 700 درم ءِ پگار گروک ءُ ٹکم جنوک ءَ ہم وتی لوگ ءُ وتی جند ءِ گم یل کتگ، وتی آجوئی ءِ کاروان ءِ سنگتانی ہاترا وتی ہیدانی مز ءَ ندر کنگ ءَ ایں۔ المی ءَ نی مئے قومی جنز ءَ پہ منزلے ءَ سر بیگ ءَ کس داشت نہ کن۔ مارا مئے زندگی دوست ایں، مارا مئے چک دوست آں، بلے باز انچیں انسان است ایں کہ آیاں وتی قومی مقصد چہ کلاں دیماتر ایں، بس ہمیشی ءِ ہاترا مرگ ءُ زندگ بیگ زاناں۔ گلامیں راج ءُ قوم مدام چہ گلامی ءِ کورچات ءَ ہمے رنگیں پرشتہ صفتیں انساناں در کتگ۔ بقول منیر مومن ءَ ما وَ ہمے مردیں کہ منزل گامے دیما کئیت، منزل گامے دیما کئیت، پاد سواساں زرت نہ کن، پاد سواساں زرت نہ کن۔ روچا وتی برانز زمین ءِ سینگ ءَ چو کنجرا ایر داتگ ات۔ سردی ہم دگہ ملک ءُ دیارے رپتگ ات۔ من ہوں ہمے میان ءَ ہمت کت ءُ کمبل یل دات۔ جان مہلب شود کت ءُ چو جنزگ ءِ رنگ ءَ وتا ساڑی کت۔ من جیڑگ ءَ کپتوں کہ کماش تنیگا درائی دیگ ءَ نہ ایں۔ مرگاں وَ آپ ءُ چینک کتگ، گڑا ما چیا پش کپتگاں؟ منی جیڑگ برجاہ ات۔ کماش ءَ وار نہ دات، ہو گوں سیاہو ءِ ہمراہی ءَ منی چمانی دیما بلت۔ من پوہ بیتاں کہ کماش پہ سیاہو ءِ ٹوہینگ ءُ پاد کنگ ءَ کمے جل ءُ مجل بیتگ۔ السلام علیکم، کماش ءُ سیاہو ءَ ہوریا گوشت۔ وعلیکم السلام، من آیانی پسہ دات ءُ گوشت۔ نکیبو ءُ گوسک ہم کماش ءُ سیاہو ءِ ہمراہی ءَ بلوچستان ہاؤس ءِ کنجی ءِ میار بیتاں۔ چاہ ءُ ماہ نیست، مئے سر درد کنگ ءَ انت۔ سیاہو ءَ آرام نہ گپت ءُ گوشت۔ ادا چاہ کجیں؟ چہ بازار ءَ تو پیداک ئے؟ من سیاہو ءَ گوشت۔ ترا مدام پہ چاہ ءَ نیپگان ایں، نکیبو ءَ کندان ءَ گوشت۔ چاہ ءِ وروکائی ہرچی بیت راہ ءَ بیت، بسم اللہ کن ات سر گر ات۔ مئے منزل دیر ایں، مارا پہ وہد سر بیگی ایں۔ مہمانانی تیمارداری ہوں مئے سرا ایں۔ مرچی بازیں ہمبل ءُ براتے کئیت کہ بالاچ مری ءِ سال روچ ایں۔ کماش ءَ مارا پاد کت ءُ گوشت۔ پدا ہما سپر، پدا ہمراہ، پدا ہما گاڑی، سیاہو ءَ چو پیش ءِ رنگ ءَ پاد گٹا داتگ ات ءُ سہتکے ءَ چہ پد حمید شریف ءِ توار گاڑی ءِ تہا شنگ ات۔ سپر وش ات، پرچا کہ تنیگا نہ سرد ات نہ گرم ات۔ موسم وتی چاڑ ءُ ہمارانی سرا چاول جنگا ات۔ مزنیں دمانے ءَ پد گاڑی ءَ بازار ءُ شہر پشتا دور داتاں۔ چاریں نیمگا مزن مزنیں ریگزار چمانی دیما رستاں۔ بید ءِ برزیں جمپ ءُ کلا ہچ نیست ات۔ بس جاگہ جاگہے مرتگیں کرگ گندگ بیت۔ من دلا گوشت، ایشانی کوہ ہمیش ایں۔ ہو منی ماتیں بلوچستان، تو وتی مٹ ءُ درور وت ئے، بلے ترا کہریں سیاہ شپاں مان رپتگ۔ تئی کونجانی ٹولی، تئی شیپ ءُ سرتلانی بتکیں کاش، تئی کہن ءُ کمبانی زمزمیں ہاپ، تئی شانتل ءُ کپوتانی رم، تئی کبگانی کرام ءُ داب، تئی ہاتاریں بیگاہ، تئی چار ہمار۔ بچار اے سوتکگیں ریگزار ءَ، اے ویرانگ ءَ پورا گل محمد وفا ءِ بنداتی زند ایں کہ مرگی چکے ہم ادا نہ پسکیت۔ زمین نوں ہشکیں، کل ءُ چات ایں۔ بلے مرچی باندا دنیا ءِ کلیں زند گوازینگی آسراتی ہمے ملک ءَ ہستاں، کانچیں ماڑی حساب نہ باں۔ نکیبو ءَ ریگزار دیست ءُ گوشت، ہئو واجہ، نی تو شریا زان ئے کہ تئی ملک ءُ سرڈگار ءِ چے قیمت ایں۔ بس داں کونڈا زمین ءَ بجاں، ترے برزیں ماڑی ءَ مک بکن، ہچ پرواہے نیست۔ اے ریگزار ءَ اڈ کنگ ءُ تچ کنگ ءَ تہنا کربانی زر ہرچ بیت، بلے چمے بہ بیت پہ گندگ ءَ، گوشے بہ بیت پہ اشکنگ۔ کماش ءَ بش بش وارت ءُ گوشت، ملا پازل گوشیت، صد ہزار برات ءِ واجہ گر سستی کن ردیں۔ صد ہزار برات ءِ واجہ گر سستی کن ردیں۔ ناتپاکی ءَ چہ مارا شمارا کٹ ءُ نپیں۔ ناتپاکی ءَ چہ مارا شمارا کٹ ءُ نپیں۔ یکے و گلامی ءِ توک، ایشی ءِ ہاترا لانک بندوک ءِ سرمچار، دومی نیمگ ءَ ہمے وطن ءِ ہمے ہاک ءِ وشنیت تئی دیما دیوالاں، بلے رژن بندیگ نہ بیت، آپ وتی راہ ءَ درگیجیت۔ روچ ءَ کئے کشت کن؟ ہئو، اے ملک ءَ گندئے، پدا وتی ڈیھ ءِ واری ءُ بزگی دیما کیت۔ دل الم روچے صد رندا کدیت۔ من ءَ ہوں اوپار نہ شت وتی دل ءِ گوشتاں۔ ہاک ءِ وش نیتکاں، آیانی گلہ ءَ مکن، توری تئی ہاک ءِ بباں۔ بلے آیانی نام وش نیتکیں، ہرکس ببیت، آئی ءَ گوں ہنچو بکن کہ بالاچ بیرگیر ءَ کتگ۔ کماش ءَ ایراد گیری کت ءُ گوشت، باریں چنت لاش کپتگ، نوکی قوم ءِ چم ءُ دل بودہار بیتگ انت۔ بلے انگت ما مانگیں، باریں چیا، یا کہ دژمن ءِ بمباری ءُ لوگانی ماندارگ ءِ ودار ءَ انت۔ باریں چیا کوہلو ءُ کاہان ءَ چہ دژمن ءِ بمبگواری ءَ لوگ بناں، ما آیاں نہ گنداں، آیاں وتی لوگ سرپد نہ باں۔ مئے تہا بازیں انچیں انگت ہست انت کہ وتی جند ءِ لوگ اش بن انت، تماشائی جوڑ بیتگاں۔ یک درپے آپ ءُ ہمے آس ءَ پر نہ ریچاں۔ وتی مات ءِ حق ءَ ادا نہ کناں۔ قیامت ءِ روچ ءَ المی ءَ چہ ایشاں جست کنگ بیت۔ منی گوھرام ءِ دل ءِ بند منی چاکر ءِ اولاد ءِ کسہ آرت ءُ گوشت۔ سنگت برز ءُ بارگ ءِ مرد ءَ مدام گوشتگ، لھتے گندلانی تہا مریت، لھتیں پاھو ءَ چکیت وتا نمیران کنت۔ بلے مردم چیا نہ جیڑیت، ھر حال ءَ مرگی اِنت۔ پہ وت گچینی چیا مکناں؟ من برز ءُ بارگ ءِ مرد ءَ درورے دات ءُ گوشت، وتی زمین ءَ چو درآمد ءَ گرداں، وتی زمین ءَ چو چورہ ءَ گرداں، وتی زمین ءَ چو مرگے ءَ کبس بنداں۔ انگت ما بگوشاں کہ ما زندگ آں؟ انگت ما بگوشاں کہ مارا گوں جھد ءَ کار نیست؟ اے وڑیں مردماں گڑا نہ زمین زیریت نہ آزمان۔ جھنم ءُ جھنمیں، اے دنیا ھم جھنم ءِ آس ءِ تہا آں۔ بلے چمے بہ بیت پہ چارگ ءَ، گوشے بہ بیت پہ اشکنگ۔ کماش ءَ تران دیم ءَ برت ءُ گوشت۔ پدا مئے میان ءَ داں دیر ءَ تک ءُ مکی رست۔ گاڑی سیاھو ءَ 120 ءِ سرا ایر کتگ اَت۔ حمید شریپ ءَ ھرکسی دلگوش گوں وت برتگ اَت۔ سنگت پکرانی زر ءَ گواز کنگ ءَ اَت اَنت۔ سرجمیں دو ساھت ءِ پند برگ ءَ پد ما وتی دیوانجاہ ءَ مزنیں پراہ ءُ شاھگانیں کونر ءُ کور ءِ توک ءَ سر بیتیں۔ باز سنگت اچ ما ساری نیادجاہ ءَ ساڑی اَت۔ ما گوں کلاں سلام دعا کت۔ ریک ءِ دل ءَ تگرد پچ اَت۔ سبک ءُ نرمیں گواتے ھم کشگ ءَ اَت۔ لھتے وت ماں وت ءَ درگ ءُ مان دیگ ءَ اَت۔ لھتیں تلو ءِ کار ءَ گوں دست گٹ اَت۔ سیاھو ءَ تگرد ءِ سرا وت ءَ گیگ کت ءُ نشت۔ ایدگہ سنگت گوں ارزنیں کاروان ءَ گوں ھوار بیتاں۔ جھل اسر ءَ پد کلیں پیر ءُ ورنا یکجاہ مچ بیتاں۔ شھید سنگت بالاچ مری ءِ برات گزین مری ھم دیوان ءَ اتک ءُ ساڑی بیت۔ چہ گزین مری ءِ آیگ ءَ پد جارچین ءَ دیوان ءِ بنگیجی ءِ جار جت ءُ سنگت گوں وت دلگوش کتاں۔ بندات ءَ بلوچستان ءِ کلیں شھیداں سھریں سلام دیگ بیت ءُ آیانی یات ءَ 2 منٹ ءِ ھاموشی ءَ جارچین ءَ دزبندی کت۔ پدا شھید بالاچ مری ءِ زند ءُ آئی ءِ قومی کرد ءُ عظیمیں شھادت ءِ سرا بازیں سنگتاں چمشانک دات۔ چمشانکی بھر ءِ تہا من ءُ نکیبو ءَ ھم بھر زرت ءُ وتی دل ءِ درد درشان کتاں۔ 2 ساھت ءَ داں دیوان ھمے وڑ ءَ برجاہ اَت۔ پدا سچکانی تگرد ءِ سرا سنگتاں گوں گزین مری ءَ جست ءُ پرسی دیوانے بنا کت۔ اے جست ءُ پرسی دیوان ءِ تہا یک کماشیں مردے کہ آئی ءِ ریش دراج ءُ اسپیت اَت اَنت۔ آئی ءِ رنگ ءُ دروشم چو ملاھانی پیما اَت۔ ھمے مرد ءَ تران کنان ءَ چہ گزین مری ءَ جست کت کہ واجہ، شمئے ھیال ءَ بلوچستان کد ءُ چون آجو بیت؟ گزین مری ءَ کندان ءَ گوشت، مارا چو شمئے ملاھانی وڑ ءَ بشارت نہ بیت، بلے تئی جست ءِ پدا من ھمے ارز کنوں کہ اتپاک کن یک رندے من یک ھوٹلے ءَ پہ دمے ساہ سارگ ءَ نندوک بیتگوں۔ اودا اختر مینگل گوں من دچار کپتگ اَت۔ تاں ٹوک ٹوک ءِ اندر ءَ من اختر جان ءَ گوشتوں، ما پہ بلوچستان ءِ آجوئی ءِ ھاترا پرچا یک جان مہ بوں، یک رھبندے سرا کار مہ کنوں؟ تاں اختر جان ءَ من ءَ ھمے گوشت کہ بلوچستان ءِ آجوئی ناممکنے۔ من گوشتوں، تو ھر کجا ھمک اسٹیج ءَ بلوچستان، بلوچستان کن ئے۔ تنینگا تئی ذھن ءَ اے گپ قبول نہ کرتگ؟ پدا گزین ءَ تران دیم ءَ برت ءُ گوشت کہ کوتاھی ءُ کمزوری اچ ما ٹوھیں سردار ءُ نواباں بیتگ اَنت، تاں قوم ءِ ھچ میار نہ اِنت۔ قوم ھر وھد ءَ مئے پانک ءِ پدا گون بیتگ۔ آئی ءَ لبیک کتگ، نی تو وت بگوش، بلوچستان کدی ءُ چون آجو بیت؟ ھمے رنگ ءَ بازیں سنگتاں راجی جاور ھال ءِ سرا گوں گزین مری ءَ مزنیں جست ءُ پرسے کت۔ گڈسر ءَ شام ءَ چہ پد دیوان آسر بیت۔ اے وھدی کساس شپ ءِ 8 بج اَت۔ ما وتی دیم پہ واتری ءَ دات ءُ سیاھو ءِ گاڑی ءِ میار بیتیں۔ سنگت کل ژند ءُ پند اَتاں۔ ھر یکے چم چو سھریں اشکرے پیما اَتاں۔ جان ءِ بند ءُ بوگاں نوکی سردی ایر کپان اَت۔ ھمینچو کہ شپ گوں وتی نازبواں دیما جنزت، سردی ءَ ھوں باتن ءِ زمین ءَ گیش ءَ چہ گیش آس ءَ آسوکے پر کت، بلے تھاری ءِ اثر پرشتگ اَت، چیا کہ ماہ در کپتگ اَت۔ ریگزار ءِ دل ءَ چو زر ءِ پیما مھکان ءِ رژن چول جنگ ءَ اَت۔ گندگ ءُ اشکنگ ءَ زمین ءُ آزمان ءِ تپاوت ھست، مدام برز ءُ بارگیں مرد ءَ گوشت۔ دانکہ یک انسانے ءَ گند ءُ نند مکن ئے، زمانگ ءِ گپاں اے گوش بہ اشکن ءُ آ گوش ءَ در بہ کن۔ مرچی کہ ما چم ءَ وت گزین مری دیست، ما گوش ءَ یکبرے وت ءَ ملامت کت۔ مہلوک ءَ وا باز گوشتگ اَت، بلے اے وڑ نہ اِنت۔ گزین مری ءِ نندگ ءُ پادایگ ءُ ترانانی تہا من ءَ سرداری تشے ھم گندگ ءَ نئیت۔ اگاں بگوشاں تہ رد مہ باں، یک عملی و شریں قوم پرستی المی ء گندگ ات۔ من سنگتانی بے ترک و تواری ء تہا دور کت و گوشت، اے وش نیتکانی بے سریں بہتاماں، دانکہ آ راجی سروکانی پاک و پلگاریں یا کہ سہیل رنگیں قوم پرستی ء پولنگ بکناں، پرچا کہ اے سروکانی، راجی رہشونانی لیکہ و نظریہ پہ دژمن و آئی ء کاسگ لیسانی ہاترا موت ء برابر انت۔ پہ بلوچ راج ء وشحالی و آزات بلوچستان ء سہردپیں بام انت۔ کماش ء منی گپ گپت و گوشت، کلیں سنگت ء گوشت، تو راست گوش ئے، مرچیگی دیوان ء چہ مارا مزنیں درسے رست۔ من حمید شریف ء گاڑی ء دپا دیاں، چو من ء واب کیت، سیاہو ء من ء چارت و گوشت، کمے صبر کن، مئے گپ و تران ہلاس باں، گڑا حمید شریف ء گاڑی ء دپا بدے۔ ما کلم نہ جنیں، گپ جنیں۔ تئی واب مدام چمانی در ء دپا اوشتوک انت۔ نکیبو ء نہ وشی درشان کت و گوشت، چندے روچے من جیڑگا بیتگاں، مئے بلوچی ماہ و روچانی نام ہستاں کہ نیستاں؟ نکیبو ء چہ کماش ء جست گپت۔ قوم بیگ ء نشانیاں ہوں بزاناں، اول زمین، زبان، دود و ربیدگ، اے کل مئے قوم بیگ ء نشانیاں۔ ما کہ سرجمیں قومے وتا گوشاں، اللہ ء شکر انت، سال و در و روچانی نام ہوں ہستاں۔ کماش ء نکیبو ء پسہ دات و گوشت، گڑا چیا گار و بیگواہاں؟ جنوری، پروری یا کہ جمعہ، شنبے، مئے وا نہاں، ما وتیگاں پرچہ کارمرز نہ کنیں؟ نکیبو ء پدا چہ کماش ء پرسیت۔ سنگت، لگت مالیں قومانی زبان، پاکیں دود و رسم و رواج کل بیگواہ کنگ باں۔ انچو کہ قائد اعظم و علامہ اقبال مئے نہاں، بلے مئے سرا مشگ بیتگاں، تانکہ ما وتی راجی بامرداں چہ پراموش و بے حال بہ باں۔ قبضہ گیر انچوش کن، دانکہ آئی ء حاکمی بہ مانیت۔ قومے کہ وتا پد مجنت، آ ہمے رنگا بیگواہ بیت۔ خدائے شکرا بگر کہ ہئوراں گورتگ، زمین تر کتگ۔ منا ترا باز گندگ کیت۔ دگہ ناں، باریں مئے حال چے بیتگ ات؟ گدان ء تہا مئے چک تپے ء کشتاں، گوں ما ہچی نہ بیتگ ات، پمیشکا گل محمد وپا ء گوشتگ، چہ واہگانی سوبا، چہ واہگانی سوبا، وش اتک کناں آشوبا، وش اتک کناں آشوبا۔ آشوب منا ترا جیڑگ پرمائیت، بازیں چیزاں سرپد کن، بازیں چیزاں پدر ہوں کن۔ تئی بلوچی ء ہپتگ و روچانی نام اے وڑا گیشینگ بیتگ انت۔ شمبے گنجی، یکشمبے جتی، دوشمبے مولم، سے شمبے سوب، چارشمبے ساکم، پنچشمبے شکر، جمعہ آدینگ۔ بلوچی سالدر و ماہانی نام اے وڑا انت۔ جنوری بہاران، فروری اوستمان، مارچ مولمان، اپریل کرا، مئی سوچکان، جون جلکان، جولائی جلکشان، اگست ساچان، ستمبر سارتان، نومبر گوپشان، دسمبر تاکشان۔ اے تئی بلوچی سالدریں چاگرد و قوم ء تہا اشانی رواج دیگ راجی گل و ادبی ادارہانی ذمہ واری انت۔ دومی پوہ و وانندہیں ورناہانی ہم کار انت۔ بلے مرچی باندا مئے راجی جنز ء مستریں جیڑہ آجوئی انت۔ اے کلیں چیز گوں منی و تئی وطن مات ء مسکیں شہار و آجوئی ء بندوک انت۔ آجوئی ء پد اے وت دیما کایاں۔ ہنوگیں وہدا مئے مرگ و زند مئے قومی پجارے، مئے ننگ و ناموس ء بحالی انت۔ ہمے وڑ بیت کن ما چہ اے آجوئی ء جنگا 100% سوبین بباں و وتی وتواجہی ء بگراں۔ کماشا سر و سوجی رنگا گوشت، جی ہو، تئی زبان، تئی لبزانک، توری تئی دود و ربیدگ، رسم و رواج، اے کل ہما وہدا دنیائے دیما کایاں کہ شما وتی آزات بلوچستان ء سرا ساہ بکشیت، یا کہ چش بگوشاں، اے کل گوں تئی آجوئی ء بندوکاں۔ مئے زبان و لبزانک ء کہ ساہ مان انت، دژمن ہمے ساہ ء گرگ ء شپ و روچ جہدائیں۔ اے وڑیں جاورانی توکا جہدکاراں زبان زندگ داشتگ۔ آیاں ہوں ہزار آفرین انت۔ یک قومے ء کہ شپ ء شام مہ بیت، روچ ء سبارگ، آئی ء زبان تنینگا زندگیں۔ اے ہوں بلائیں کمالے۔ نکیبو ء تران کنان ء گوشت، لبزانک و زبان ء ساہ چتو بیت کت کن؟ ما تئی گپاں سرپد نہ باں۔ سیاہو ءَ سرپد نہ بیگ ءِ رنگ ءَ چہ نکیبو ءَ پرس اِت۔ جاہگ وَ شمارا مرگ ایں۔ شما گوش ایت ہر چیز ءَ پونڈ ایت تو مئے دپ ءَ مان کن ایت۔ لبزانک ءُ زبان ءِ ساہ، شہید قندیل بلوچ، استاد صبا دشتیاری ءِ پیمیں انسان اَنت، منی ءُ تئی وڑیں سرگ نہ اَنت۔ نکیبو ءَ سیاہو روک روک ءَ چارت ءُ گوشت، برز ءُ بارگیں مرد ءَ مدام ہمے گوشتہ، ہر چیز ءَ انسان چہ وت ءَ بندات بہ کن، ہمے پیم ءَ آ دومی ءَ سر بیت ءُ رواج گیپت۔ تو ہمینچک آپ ءِ توک ءَ ئے، ہمینچو وت ءَ پیش دارگ ءِ جہد ءَ بہ کن۔ چد ءُ گیشتر پیش دارگ المی نہ اِنت۔ مئے وس ءُ واک ءَ ہرچی بیت ما بہ کناں، ما میار ءَ دومیگ ءِ سر ءَ مہ لڈاں ءُ اے ودار ءَ مہ کناں کہ مارا دگہ یکے پلیٹ ءِ توک ءَ کنت ءُ دنت۔ اے وڑیں لیکہے ما بہ داراں، وہد دو گام ءَ دیم ءَ روت، ما دو گام ءَ پشت کپاں۔ ہرچون بیت، وتی رکینگ ءِ جہد ءَ گوں گر ءُ چیل ببو۔ من سنگتاں سکین ءِ رنگ ءَ گوشت۔ ہئو، جہدانی ملوک ہمے سے ءُ چار بیتگ اَنت، مرچی ہزارانی حساب ءَ سر اَنت۔ جہد ءِ ہمراہی ءَ سگ ءُ اوپار، ستک ءُ ایمان تئی منزل ءَ نزیک کنت۔ کماش ءَ پدا مرواردیں دانکے دور دات ءُ گوشت، منا اے بلوچی سالدر ءُ روچانی نام ءَ نبشتہ کن ءُ بدئے، من اش ہم یات کناں۔ سیاہو ءَ جار جت ءُ گوشت، اے مارا کلاں حفظ کنگی اَنت، گوست تو ہم یات اش بکن۔ نکیبو ءَ کندان ءَ گوشت۔ پدا سبز ءُ سہریں بتیانی شہر ءَ سیاہو گوں گاڑی ءَ سر بیت۔ مہکان ءِ رژن گوش ئے ما دور ماں گیابان ءَ ایوک ءَ یل داتگ اَت۔ سما کپت، ما پند برتگ، وتی پند نزیک کتگ۔ شیرچکیں مہکانی ءِ تہا آ لذت ءَ ما مارگ ءَ اتوں، آ ادا نیست اَت۔ چیزے ساہت ءَ پد سیاہو ءَ منا ءُ کماش ءَ بلوچستان ہاؤس ءِ دپ ءَ ایر کت ءُ واتر بیت۔ روان ایں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بکن ات۔